Nungmong sot ari Gongtok gomo, srongsa liangjung sot senong o Tshering Ongdi Rongkup lom. Dosera tetsot Vijay Dasami sa dose kertet Navratri sa na hanmu temtser ka renjung sa gulun kertak Prem Singh Tamang nan sarong Raj Bhawan ka jungpun Om Prakash Mathur dep ka chamtomo. Ari luksu achum tetsot ka gulun kertak nan jungpun dem kertet sa semse mat nongtomo. Navratri sa ari achong chemchek ka jingpon nan gulun kertak nyeta nan Raj Bhawan ka puja mat nongtobu an Devi Durga sa marum matok lie liang liangjung sa nula aket akyum tha kung an target sa ten ka kata sawo mat nongtomo. Hui song nan renjung sa mimong hang song rem semse pria liang Devi Durga sa chinlop nan gun la li ka aket adyang chom ten an rimtong rem semjek lungmat nong chang linbu adon mat tomo. Renjung sa jingpun Om Prakash Mathur nan atimo nambun sa azu chemchek ka gun la mimong song rem semse bi nongtomo. Azong sakchin sa matlu dep ka Jakar nan sarau 58 Chola senyim sung nongtomo. Sukna sa pertam lomat na lhuliang sangte 22 teyusong tyu na 85 biker song na senyim sam atho lhuliang, atho liang sa motorcycle rally ka pu tengkyong liang pong plat nongtomo. Chola ka hu yusong kyo la tobu ka songyo lomu kertak ren Sonam Lama nan semse mat nongtomo. Seva an su sasan chakpat lomat na lon tobu sere mimong kuchit nan azak jungyan jungtok ka alyok an target lungla chang ten ka chongsat kertak Narendra Modi nan la yukzuk nong am tomo. Sarong sa tenjin bu thoral Seva Parba ka kayu nan lungla to slomat na Modi jungtok nan sekdem dot aten dot azong zuk nong shong sekdem dot tho ka Jakar sa azong anyim lu nongtomo. भारत के अलग-अलग राज्यों में हुई G20 की 200 से अधिक बैठकों में हमने ग्लोबल साउथ की प्राथमिकताओं को प्रमुखता दी। इसका नतीजा रहा कि New Delhi Leaders' Declaration में ग्लोबल साउथ के विषयों पर हमें सबकी सहमति हासिल करने में कामयाबी मिली। Liangche lomu bongzum Swastik Padik nan sarong Gongtok ka dodo nam 65 acho senyim sung nongtomo. Sere liangmu sa gun lin la atimu kuchit an engineering amel sa saknon ka sung nongtomo. Namkur 1960 ka cho nongtobo Swastik Padik nan renjung sa pu tungkyong liangpong an gungchimbu la liangpong re minor sa gulon thok ka shuk nong shuk shong gungchimbu la matlu lem nong ham tomo. Nam 65 lin la agyap tutu ren na ari nan ungrut an su ung ation zongbo ait ade dek chok rem lungtyor lang 1412 kilometer lomu an 80 lin la agyap sompong sa azuk an shek nak zuk tomo. Acho zuntsut sanyim Swastik saknon moku riplyak tik lang makbu song rem saknon sauk malom mat nongtomo. Thupi ka mokmi azum, lungten thupi an kom lo loyuk zukbu song sa ten ka riumtong thunggom pong, lidong alyok an mut kyempong la lu nongtomo. Ari saknon mat dang mat kutsi bu Padik Swastik ka latbu nam sa ten ka 1152.66 chiwo kom sa gungchimbu la bongmo target padik pong nyi tomo. Ari ka tsakya renjung kasa lomu an kumdung gungchimbu la lomu pong sa azuk atap an aloba pumtong thamju pong remsem ka tulung zuk nong gambu tonol an sompong sa azuk cho nongtomo. United Nations nan namkur 2025 rem International Year of Cooperative sa ringfet mat nongbu hlep ka renjung cooperative bongchi nan ari rem cooperative nan azuk sukdum kat sa azuk mat shibu gam linbu sa dep ka sung nongtomo. Renjung cooperative bongchi sa garnong Gloria Namchu nan nungbongsut Gongtok rem yungko mat lang United Nations bongzum nan sukdum pebar duk chok pong sa yuk mat nong shiong an athup atargut jikap sa zutong rem shuk bi nong shiong cooperative model sa gongchimbu la matlu rem korok lang are ringflet mat thubu dun tomo. Bongchi nan minor kertet sa achok ka minor pong bek sa cooperative namkur 2025 sa tun chinbu azum sa bongchok nong am tomo. Sutlan abido chokmo, anina alon kunyong amuring ka senong o.